Хаан ордон угсаатан, хатан эжын буусатай, Хара голоо дахаһан, хара моритоной нютагтай. Хонгоодор монголой тоонто, Хара Хүрин хотын хажууда, Даян Дархиин туг үргэһэн, дайдын мандал Утаата. Хада уулын оройдо хаан Чингисэй тогтооһон Яамын толгой оршохо, ямшиг мориёо унаһан, монголой бэшэг зөөһэн, мүнгэн тахын сууряатай, мүнхын аршаан дуһалтай минии тоонто Утаата. Оронгодой тугаа хиидхэһэн Алтан ордоной орон юм. Газарай зурхай шиидхэһэн, ганса Монголой нютаг юм. Эрдэни Зуу хүреэтэй, эрдэм номой орон юм. Уран Дүшэ эхитэй, Утаата манай нютаг юм. Уран Дүшэ уулын урда энгэр хормойһоо Зэдэ мүрэн эхиеэ абажа, зэлэ татан урдана. Шара зэдээ хайлуулһан, улаан зэдээ урдхуулһан, түхэриг мүнгөө зохёоһон түүхээр баян тоонтомни. Хара моридтоо мордоһон хара моритоной нютаг юм. Хамаг Монголой сэрэг соо эрхим сэрэгэй орон юм. Хүрьһэтэ дэлхэй тойроод, эрьеэд бусадаг Хонгоодор. Борто хатан эжынгээ буусатай юм Хонгоодор. Алтан һайхан угтаяа анда худа Хонгоодор. Сэмүүн сагай сууряан соо сэхэ байгаа Хонгоодор. Зүүнгараа хамгаалжа, зугаатай байгаа Хонгоодор. Бошогто хаанай буһалгаанда буруутаагүй Хонгоодор. Сайн хаанай самаргаанда сайхан гараа Хонгоодор. Манжын мянган сэрэгтэ бутараагүй Хонгоодор. Сибириин язва үбшэндэ харбуулааһан даа арадни. Түхэреэн һайхан Түнхэндөө, заха холын Захааминда, Хүбсэгэл үргэн аймагта, аглаг үндэр Ахада, арюун сэнхир Алайрта жаргажа һууна Хонгоодор. Бурхан багшын һургаалые, бурханай заабари хүндэлжэ, буддын шажаниие үргэжэ, буянда дуратай Хонгоодор. Ехэ улас Кидаанай Бээжэн хотын хойморто шажанай субарга бодхоогоо. Мундаргынгаа орой дээрэ Шаргай ноёноо буулгаа. Уран Дүшэ уулада Абай Гэсэр хаанай һэлмын эриие дабтуулһан, годлиин хурсые үрүүлһэн, хоро тодхор гаргаһан, олон гартай, хүлтэй, оршолонгой дайсад болоһон, хара шүдхэр даруулһан гайхалтай үльгэрэй орон. Ганса Монголой тоонто, уулын бүргэд хүбүүдтэй, хадын дангина басагадтай Утаата һайхан нютаг. Санзай хүжөөр анхилһан, сарьдаг уула хүреэтэй, агуу уула орьёл соонь урдын түүхэ хадагалаатай. Адуу малаа үдхэһэн ажалша зон эндэ ажаһуудаг, эрын солые нэрлүүлһэн баатар хүбүүдээр суутай, эрын алдарта хүртэһэн бар бэрхэшүүлэй орон. Эжы дэлхэй дээрэ гансахан элдин һайхан Утаата. Хүхэ тэнгэри доро Монголой туг хиидхэһэн, Батый хаанаа дахаад, ехэ эзэн Богдын үлөөһэн хаанай захяа дүүргэһэн, хара моритон сэрэгтэй, хатарша адуун һүрэгтэй манай нютаг Утаата.